မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 22 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2026 ၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်ႇသၢႆမွၵ်ႇႁွမ် မီးၶၢဝ်ႇသၢမ်တွၼ်ႈ တေမႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၶႃႈဢေႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၶႄႇလႆႈဢွၵ်ႇမႃးပၼ်ၾၢင်ႉဝႃႈ ယႃႇပေလဵၼ်ႈၸွမ်းၾႆးၼႆဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 21 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2026 ၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ တၢင်းၾၢႆႇၶႄႇလႆႈဢွၵ်ႇမႃးပၼ်ၾၢင်ႉတိူၼ်ထိုင် ၸပၢၼ်ႇ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ လႄႈတင်းၾီႇလိပ်ႉပိၼ်းဝႃႈ ယႃႇပေလဵၼ်ႈၸွမ်းၾႆး။ ဝၢႆးလင်သေ သၢမ်ၸိုင်ႈမိူင်းၼႆႉ တႄႇမီးလွင်ႈၽိုၵ်းသိုၵ်းႁူမ်ႈၵၼ် ပွၵ်ႈၵမ်းယႂ်ႇ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 20 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2026 ၼႆႉၶႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉၼႆႉ ၶႄႇဢမ်ႇပဵင်းပေႃးႁၢၼ်ႉၸႂ်တႄႉၼႆဢေႃႈ။ ပၢင်ၽိုၵ်းသိုၵ်းၼႂ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၾီႇလိပ်ႉပိၼ်း လႄႈတင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ လႆႈႁူမ်ႈၵၼ်သေၵေႃႈၸတ်းၶႃႈ။ လႄႈၼႂ်းပီၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မီးပႃးၸပၢၼ်ႇမႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈၼႆဢေႃႈ။ ယူႇတီႈၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇ ႁွင်ႈၵၢၼ်လူင်ၾၢႆႇၼွၵ်ႈမိူင်း မိူင်းၶႄႇ လႆႈဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ လွင်ႈမႃးႁူမ်ႈၵၼ်လၢႆလၢႆၾၢႆႇ ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ လဵၼ်ႈၸွမ်းၾႆး။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ လိုၼ်းသုတ်းယဝ်ႉၼႆ တေမီးၽွၼ်းႁၢႆႉၸႃႉ ႁဵတ်းႁၢႆႉတေႃႇၶိုၼ်း တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵူၺ်းၼႆၶႃႈ။ ၶႄႇႁၼ်ဝႃႈ လွင်ႈမႃးယိပ်းမိုဝ်းၵၼ် ႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ် ၾၢႆႇတၢင်းၵၢၼ်သိုၵ်းၶွင်မိူင်းဢူၺ်းလီၼႆႉၶႃႈ မၼ်းယိုင်ႈၶႅၼ်းတေတိူဝ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈ လွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်ၼႆႉ တိူဝ်းၼမ်မႃး သေၵေႃႈ ၸင်ႇမီးလွင်ႈတိူဝ်ႉၶိူၵ်ႈ တၢင်းပွတ်းတွၼ်ႈ ဢေးသျႃးပႄႇသိၾိၵ်ႉၼႆဢေႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈၶူၼ်ႉၶႂႃႉလဵပ်ႈႁဵၼ်းၶဝ်တႄႉၵေႃႈ ထတ်းသၢင်ႁၼ်ဝႃႈ လွင်ႈၽိုၵ်းသိုၵ်းႁူမ်ႈၵၼ်ၼႂ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းၼႄႁႂ်ႈႁၼ်ဝႃႈ ၾီႇလိပ်ႉပိၼ်းၼႆႉ မီးလွင်ႈၸမ်ၸႂ်ၵၼ်တင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇတိူဝ်းမႃးၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၾၢႆႇၼိုင်ႈၵေႃႈ သမ်ႉမီးပၼ်ႁႃပတိၶႃႉ တၢင်းပွတ်းတွၼ်ႈ ပၢင်ႇလၢႆႇၶႄႇပွတ်းၸၢၼ်းၼႆၶႃႈ။ သေဢေႃႈၵေႃႈ တၢင်းၾၢႆႇၸပၢၼ်ႇမႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈပႃးသေၼႆႉ ၵေႃႈၼႄႁႂ်ႈႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ မီးလွင်ႈႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ် ၾၢႆႇတၢင်းလွင်ႈမၼ်ႈၵိုမ်း ၾၢႆႇတၢင်းၵၢၼ်သိုၵ်း ဝူင်ႈၵၢင်သၢမ်မိူင်းၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းတွၼ်ႈၼႆႉၶႃႈ လႆႈပိၼ်ႇမႃးတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇ New World Order Thailand တၢင်ႇဝႆႉၼႆၶႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉၼႆႉ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်လႄႈ သၢမ်ၸိုင်ႈမိူင်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈမီးလွင်ႈၽိုၵ်းသိုၵ်းႁူမ်ႈၵၼ်ဝႃႈသင်ဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ထိုင်တီႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၶႄႇဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ပဵၼ်ယွၼ်ႉၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈပဵၼ်လွင်ႈယႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယွၼ်ႉၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းယူႇၸမ်မိူင်းႁဝ်း ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ လုၵ်ႉတီႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁူဝ်ၼႆႉသေလႄႈ ၵမ်းၼႆႉႁဝ်းၶႃႈမႃး ႁပ်ႉထွမ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈၼမ်ႉမၼ်းၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁူပ်ႉထူပ်းႁၼ်ၼမ်ႉမၼ်းတင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈ လၢမ်းဝႃႈ တေသူင်ႇၸူးတၢင်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 21 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ပီ 2026 ၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ တၢင်းၾၢႆႇသိုၵ်း ၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၾၢႆႇၽွင်းငမ်း ဢိၵ်ႇပႃးထႅင်ႈ ၾၢႆႇၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၶႃႈ လႆႈႁူမ်ႈၵၼ် လဵပ်ႈယၢမ်းဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈ တီႈႁိမ်းႁွမ်းဝၢၼ်ႈမႄႈသလိတ်ႇလူင် မူႇတီႈ 2 ဢိူင်ႇမႄႈသွင် ၸႄႈဝဵင်းတႃႈသွင်ယၢင်း ၸႄႈတွၼ်ႈတၢၵ်ႇၶႃႈ လႆႈႁူပ်ႉထူပ်းႁၼ် ၵႃးဢၼ်လီထၢင်ႇထိူမ်လမ်းၼိုင်ႈ ႁဵတ်းၼႆၼေႃႈ။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းႁေႃႈၵႃးလမ်းၼၼ်ႉ ႁၼ်ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶိပ်ႇၼႅတ်ႈ ဢဝ်ထၢင်ၼမ်ႉမၼ်းဝႃႈသင်ဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆႁဵဝ်ၵေႃႈ ပႅတ်ႈဝႆႉႁဵဝ်ၵေႃႈ ႁေႃႈၵႃးၼႆႉ ပၢႆႈၵႂႃႇၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၵမ်းၼၼ်ႉ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၼႆၵေႃႈ လႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇၵူတ်ႇထတ်းတူၺ်း ဢၵျွင်းဝႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ထၢင်ပဵၼ်ပုင်း ၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ၼမ်ႉမၼ်းဝႃႈ ပဵၼ်ၵႅတ်ႉသူဝ်းႁေႃး 91၊ ၼိုင်ႈပုင်းလႂ်ၼႆႉ မီး 20 လိတ်ႉတႃႇၶႃႈ။ တင်းမူတ်းၵေႃႈ သၢမ်ပုင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူမ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ယူႇ 600 လိတ်ႉတႃႇၼႆဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းသိုပ်ႇမႃး ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈလဵပ်ႈယၢမ်းၵူတ်ႇထတ်းတူၺ်း ႁိမ်းႁွမ်းပိုၼ်ႉတီႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉထႅင်ႈၼႆၵေႃႈ ႁူပ်ႉထူပ်းႁၼ် ပုင်းၵႄႇလွၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ မွၵ်ႈ သႂ်ႇလႆႈ 30 လိတ်ႉတႃႇထႅင်ႈ ပႅတ်ႇပုင်းၶႃႈ။ ႁူမ်ႈၵေႃႈ တေပဵၼ်ယူႇ 240 လိတ်ႉတႃႇၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇၺႃးၸဝ်ႈမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၸဝ်ႈၶွင်တႄႉ ၵႂႃႇလႄႈ ဢမ်ႇႁူႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈယိုတ်းဢဝ် ႁဵဝ်ၵေႃႈ လႆႈဢဝ်ၼမ်ႉမၼ်း ဢၼ်ယိုတ်းလႆႈတင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ တင်းၼမ်မၼ်းၵေႃႈ 840 လိတ်ႉတႃႇၶႃႈ သူင်ႇၵႂႃႇတီႈႁူင်းပလိၵ်ႈ တႃႈသွင်ယၢင်း ပိူဝ်ႈတႃႇ ၶပ်းၶိုင်သေ ၵေႃႈ ၶပ်းၶိုင်ၵႂႃႇၸွမ်းၼင်ႇမၢႆမီႈမီးဝႆႉၼၼ်ႉ ႁဵတ်းၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၼွၵ်ႈလိူဝ်သေၼၼ်ႉ လႆႈႁူႉထႅင်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 20 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 4 ၼၼ်ႉ ၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် လႆႈႁူမ်ႈၵၼ်သေၵေႃႈ ၵူတ်ႇထတ်းၵႃးလူင် 22 လေႃႉ တီႈႁိမ်းႁွမ်းတႃႈၶၢမ်ႈ သဵၼ်ႈတၢင်းသၽႃႇဝ တီႈ 1 တီႈၸႄႈဝဵင်းမႄႈသွတ်ႇၶႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ထူပ်းႁၼ်ၼမ်ႉမၼ်းတီႇသႄႇ တင်းၼမ်မၼ်းၼႆႉ 16,000 လီႇတႃႇ ပေႃးဝႃႈသွၼ်ႇပဵၼ်ငိုၼ်းၵေႃႈ မွၵ်ႈ 700,000 ဝၢတ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ လွင်ႈလွမ်တေႃႉသူင်ႇၵုၼ်ႇၵႃႉတၢင်းၶၢႆဝႃႈ ၼမ်ႉမၼ်းဝႃႈသင်ဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈၽိတ်းပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈဢေႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁဵတ်းၼႆ မိူဝ်ႈဝႃႈတေသူင်ႇၵုၼ်ႇၵႃႉတၢင်းၶၢႆဝႃႈ ၼမ်ႉမၼ်းဝႃႈသင်သဵမ်ႇဝႃႈၼႆႉ မၼ်းတေလႆႈယွၼ်းၶႂၢင်ႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈယွၼ်းဝႃႈသင်ဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ သွၼ်ႇဝႃႈၽိတ်းပၵ်းပိူင်ၼႆသေလႄႈ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶပ်းၶိုင်ၵႂႃႇၸွမ်းၼင်ႇပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆၶႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ တေတိူဝ်းမီးလွင်ႈသိုပ်ႇပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းၵႂႃႇထႅင်ႈဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ။ လႆႈႁူႉဝႃႈ ၼမ်ႉမၼ်းတင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်း ဢၼ်ယိုတ်းလႆႈၼႂ်းပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ လႅပ်ႈတေသူင်ႇၶဝ်ႈၸူးမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉၼႆၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢမ်ႇတၼ်းထိုင်ၶႃႈၼေႃႈ ၺႃးၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် ထတ်းႁၼ်ပႅတ်ႈသေၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းတွၼ်ႈၼႆႉ လႆႈပိၼ်ႇမႃးတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇ မတိသျူၼ်း ဢွၵ်ႇဝႆႉၶႃႈ။ လုၵ်ႉတီႈၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁူဝ်ၼႆႉသေလႄႈ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ တၢင်းၾၢႆႇၸွမ်ၸိုင်ႈ မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇၶႃႈၼေႃႈ မီးလွင်ႈမွၵ်ႇႁွင်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼေႃႈ ၵူႈမူႇၵူႈၸုမ်းၼႆႉ မႃးဢုပ်ႇဢူဝ်းဢဝ်ငမ်းယဵၼ်ၵၼ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ဢေႃႈ လွင်ႈတၢင်းလၢႆးႁူဝ်ယွႆႈယႅမ်ႉမၼ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေၶတ်းၸႂ်ႁႃၶေႃႈမုၼ်းသေ မႃးပိုၼ်ၽႄႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈၶူၼ်ႉၶႂႃႉ ၽူႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းၶဝ်ၶႃႈလူး သမ်ႉပၢႆးႁၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈလႄႈ ၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈလႆႈထွမ်ႇမႅၼ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ သၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆးၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ တေႁွင်ႉဢုပ်ႇဢူဝ်းဢဝ်ငမ်းယဵၼ်ၵၼ်ႁႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မႃးဢုပ်ႇဢူဝ်းမႃး ၸိူဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းဝႃႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈၺႃး လွင်ႈမိပ်ႇဢီးၾၢႆႇတၢင်းၶႄႇသေၵေႃႈ ၶဝ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းႁႃႉသင်ႁႃႉ ႁဵတ်းၼႆၼႃႇၼႃႇ။ ဢေႃႈ လႆႈႁူႉဝႃႈ တၢင်းၾၢႆႇၸွမ်ၸိုင်ႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ပဵၼ်ၸွမ်ၸိုင်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ လႆႈႁွင်ႉမွၵ်ႇၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵေႃႈလႄႈသင် ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်းဝႃႈသင်ဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈႁႂ်ႈလႆႈမႃး ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် လွင်ႈငမ်းယဵၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 31 လိူၼ်ၸူႇလၢႆႇၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လိူၼ်ထူၼ်ႈထီႉ 7 တေမႃးၼႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းလၢႆးႁူဝ်ယွႆႈယႅမ်ႉမၼ်းတေပဵၼ်ႁိုဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ သၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆးတေသိုပ်ႇပဵၼ်ႁိုဝ်ၵႂႃႇလႄႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ၶႃႈႁဝ်းတေၶတ်းၸႂ်ႁႃၶေႃႈမုၼ်းႁႂ်ႈမႃး ပၢႆးၼႄပၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ မႃးလၢတ်ႈၼႄဝႆႉ ပွတ်းတွၼ်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈၵၼ်ၼႆၵွၼ်ႇ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းသၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆးၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈလီပၵ်းတႃတူၺ်းတႄႉၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁူႉၸွမ်းငဝ်းလၢႆးၶိုတ်းတၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼႆ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈဢေႃႈ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် လႆႈလွတ်ႈၽေးၵၼ်ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။